El cáncer de pulmón es un tipo de cáncer que comienza cuando células anormales crecen sin control en los pulmones. Los síntomas del cáncer de pulmón incluyen tos persistente, dolor en el tórax o pecho y dificultad para respirar, fatiga, cansancio y pérdida de peso. Es importante buscar rápidamente atención médica para evitar efectos graves para la salud. Los métodos diagnósticos son radiografía y tomografía de tórax. Los tratamientos dependen de la historia clínica de la persona y del estadio de la enfermedad. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü cáncer sünain ososo münakat, wane wanülüü matüjaa jaa'ulu antüsü sünain a'wanajaain wale'eru'u wayakana wane'ewai wakua. Kasa kanainjee sünainjeesü nükamajüin wayuu, sünainjeesü nüsüin wayuu süpüshua tüüirua sulu'u nüsoso. Türa, aisü palajana nuluuwain wayuu sütüma, masanalüin saa'in naa'in, meküinyeesü saa'in, müshi mapüsakai naa'in waneepia otta amüloisü tü naawainkat waneepia. Che'ojaasü jütüjaain saa'u maalü. Tü suulia mayeinjain wane wayuu sütüma, ju'uniramaata sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain süpüla jütüjaanüin aa'u jüka radiografía, tomografía de tórax otta müsia süpüshua'ale tü kasa aa'innakat nümüin sulu'u wane clínica chi wayuukai süpüla jütüjaanüin aa'u tü wanülüükat maalüle anainjatüin shia maalü. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.